اشرف، وار وار کیش تے تینا بڑزا چکنگ ٹی اس۔ دا چنا تا است ءِ خراب کیسہ۔ ہن پیشن، پیشتم کیش تے تینا صاف کر۔ نم انتکہ مخیرے؟ اڑے شریفاں، زو چا نا کوپ سے تے، ننے آفس آ ہورے مننگ ٹی۔ ابا، ای اینو اسکول آ ہنپرہ۔ اڑے انتئے اسکول آ ہنپیسہ؟ ماسٹر کنے کیشی پائک اور چناک کنے آن مخرہ۔ اڑے ماسٹر وا نے انتئے چڑنگ ٹی ءِ، انتئے ماک نے آ مخنگ ٹی ءُ؟ نزلہ نا وجہ آن، زکام نا وجہ آن۔ اڑے بابا، مش کنا، دا نزلہ نا دیر کرے، داڑے بامس اٹ نا سلنگ ٹی ءِ، ہندا خاطران نے کیشی پاننگ ٹی ءُ۔ داٹی غصہ کننگ نا انت ہیت سے نی، ہن بچا اسکول آ، ہنک شابس۔ اماں، ای تو بیمار اٹ۔ آخا کنا چنا، نی بیمار افیس، دا نزلہ ءِ نے، زکام، جکہ، دا تو ہچو بیماری اس افس۔ او شریفاں، شریفاں، نی انتئے پہہ مننگ ٹی افیس؟ دا نزلہ، زکام، جکہ، دا بھلو بیماری ءُ، نی دافتے چنکو بیماری خیال کننگ ٹی اس۔ نی دا درک پگہ ڈاکٹر سرا درتے۔ اگہ نی پاسہ تو ای نے تو بننگ کن تیار اٹ، ای نے تو بریوہ۔ دے وتا ہرا اشتافی۔ ہائے ہائے بیلی، نی زو کہ چا اس ایتے ننے، ہرے تما آفس آ ہنوئی ءِ ننے، آفس آ ہننگ کن تیار تولوک اٹ، ہنک چا اس ایتے۔ نی فکر کپہ بچا، در ہن اسکول آ، چا کنگنس نا، ہن، ہن اسکول آ ہن۔ ہائے، بس ننے خوار کننگ ٹی ءُ، پین ہچ اف۔ شکر اللہ نا بھلی، نی امر اس؟ بس شکر ءِ، ہندن بسٹ کہ نیتون مچے حال حوال اس کیو۔ جوان مس بسس، انتئے نی ہم منہ دے ءِ بتویسس نا ننے آ۔ انتئے مار ہوغنگ ٹی اس، خیر ءِ؟ اماں، ای اینو اسکول آ ہنپرہ۔ انتئے ہنپیسہ اسکول آ؟ ماسٹر کنے کیشی پائک۔ ہاں جوان، ہن اراٹی بستہ ءِ تخ۔ دادے انتئے کیشی پارہ؟ بھلی، بے وس ءِ نزلہ ءِ نا، اودے بامس تہ وہیک، ہندا خاطر بے وس آ ملنڈ کیرہ۔ اودے نزلہ ءِ، زکام ءِ، تو انتئے اونا علاج ءِ کپیسہ؟ او بھلی، دا عام و چنکو گڑاسے، داڑکے داسہ انت علاج کروٹ، ہرانگ دودیفوٹ تہ، انت اس تروٹ تہ؟ بیماری چنکو عام مفک، دا چنکا چنکا بیماری پگہ بھلا بیماری جوڑ مریرہ۔ بھلی، گڑا دا مگہ خطرناک ہم مننگ کیک؟ ہرا بیماری کہ مریک، اونا مرغن مننگ جوان اف۔ ای پگہ ڈاکٹر صاحب آن معلوم کیوہ، ولدا نے پہہ کیوہ۔ جوان؟ داسہ ای کاوہ۔ بھلی، تولک چا اس، چلو مس۔ نا، نا، بھاز، بھاز مہربانی۔ بس تینا چنا نا خیال کر۔ جوان، اللہ کمک نا۔ بھلی، نزلہ، جکہ، گٹ ئنا خرابی، بامس نا وہنگ، چنا تا ہمو بیماری تو اریر، ولے خطرہ نا سبب ہم جوڑ مریرہ۔ خطرہ؟ ڈاکٹر صاحبہ، امرو خطرہ؟ بھلی، دا چنکا بیماریک بھلا خطرناک بیماری تا نشانی مریرہ۔ دافتیان نمونیا و دک ئنا بیماری ودی مریک۔ دا بیماری تیان 2000 ٹی 5 سال آ چنکا عمر نا 20 لکھ چناک زیان مسر۔ 20 لکھ چنا؟ ہاؤ بھلی۔ ہرا چنا کہ جوانی اٹ ساہ ہلنگ کپک، اودے پف ئنا بیماری مننگ کیک۔ اونا سبب آ مرک ہم مننگ کیک۔ بھلی، چنا تا بیماریک تو تینا جاگہ، ہرا نیاڑی کہ پڈ پر مرے، اوڑکن سگریٹ کشنگ، مولٹ نا خڑک تولنگ جوان مفک۔ داڑان ودی مروکا چنا ءِ نقصان مریک۔ ڈاکٹر صاحبہ، نما دا مطلب ءِ نا کہ دا شریفہ تینا مار نا بیماری ءِ چنکو خیال کیک، ولے او دا تپک کہ دا چنکا بیماری بھلن ہم مننگ کیک۔ بھلی، اگہ چنکا بیماری بھلن مس تو چنا نا زند ءِ ہم خطرہ مننگ کیک۔ بھلی، نی شریفہ ءِ پہہ کرک کہ او تینا مار ءِ علاج کن ہسپتال آتے۔ جوان ڈاکٹر صاحبہ، ای داسہ کاوہ و شریفہ ءِ پوہ کیوہ کہ او تینا چنا ءِ داسہ داسہ داڑے ہتے۔ ہو؟ بس، ای ہناٹ داسہ۔ اللہ نگہبان۔ دافتے خدا پوہ کے۔ نم راست پارے ڈاکٹر صاحب۔ اشرف نا لمہ! او اشرف نا لمہ! ہاں، وا انت مس؟ دا اشرف نا بستہ جگو کے تیٹی، اسکول آ ہننگ ٹی افک تہ اینو؟ آخا، تب تہ اینو مچٹ اس خراب ءِ۔ ہر داسہ نی اودے ہسپتال آ دننگ ٹی افیس انت؟ درو بلی پیروز بسوسس، اوڑتو دا بارو اٹ ہیت کریٹ، او نوا اینو دارو مارو اس ہتئی کہ تا۔ اے بیلی ہے۔ بخیر اٹ بلی، بخیر۔ ٹول خیر اٹ۔ امر اس کنا مار؟ ای جوان اٹ شکر ءِ، نی بھی بھڑوس تکڑا اس۔ ہاؤ شکر ءِ، ای بسٹ کہ اشرف ہرادے اونا تب خراب ءِ نا، اودے ہسپتال انا تو ای دادے پاننگ ٹی اسٹ۔ اب دا دپک تے، ای پاو بس ہریو تے، اسہ دے اس ہریو تے، بھائی وارڈ کنا بس۔ پیشن آ گوازی کننگ اٹی ءِ۔ پیشن آ گوازی کننگ۔ اونا گوازی کننگ ضروری اف، اونا علاج ضروری ءِ۔ اودے توار کر کہ اودے دین ہسپتال۔ ہو، دین تہ بلی، نی پیشن آن اتت تہ نا، ہن اتت تہ پیشن آن کہ دین تہ ڈاکٹر۔ داسہ ای ہرانگ پٹیو تہ، ہراڑے گوازی کننگ۔ ای پٹیوہ، ہریو، بریو تے، نی ہمارے نہ، ساتھ نہ، ظلم کر۔ ای مچے تینا اراغا کاوہ، نم اودے تیار کبو۔ ولدا ہموڑے ببو۔ ہاؤ جوان۔ اوار۔ ہاؤ جوان۔ شریفہ، بھلی ہمت کرے کہ نے او نا مار ءِ ہسپتال آ ایس۔ داسہ دانا علاج مریک، انشاءاللہ زو جوڑ مریک۔ ڈاکٹر صاحبہ، چنا کن تو نم دارو ایتیرہ، ولے دا شریفہ ءِ دا چنا نا حیالداری تخنگ کن مچٹ پوہ کبو۔ شریفہ، ہرا چنا ءِ کہ نزلہ و زکام مرے، اودے باید ءِ کہ باسن تخنگے و زیات خوراک تننگے۔ نزلہ و جھکا تون ہرا چنا نا سالنگ نا رفتار تیز مرے، یا اودے سالنگ نا تکلیف مرے تو پہہ مننگے کہ اودے نمونیا مسنے، اونا پف خراب ءِ، اونا علاج ءِ زو کننگے۔ چنکا چنا ءِ نمونیا غان رکھنگ کن حفاظتی ٹکا ہم خلفنگے۔ ڈاکٹر صاحب، اگہ چنا ہلت مرے گڑا ہلت اٹی چنا بے شولفنگے یا نہ؟ او شریفہ، نی ڈاکٹر غزالہ و ڈاکٹر راشدہ نا ہیت آتے پہہ مننگ ٹی اس یا ناحق کاٹم ءِ تینا سرفنگ ٹی اس؟ او بھلی، ای ڈاکٹر صاحب نا کل ہیت آتے پہہ مسوٹ، انشاءاللہ دافتے عمل ہم کروٹ۔ ہاں۔ اشرف، داڑے بر، بیٹھو۔ بیٹا، امر ءِ طبیعت نا؟ اور بیٹا، بندغ کہ ارے تینا علاج ءِ کیک۔ پہہ مسس، نی جوان مسس کہ نی ہناس دوائی موائی کنگس، گولی کنگس اور نی جوان مسس۔ نے خبر ءِ دا نزلہ غان کہ ارے اخس بیماری پیدا مریکک۔ اگر نی کہ اریس ہنداڑے بریسہ جکسہ یا کہ ارے کیش تینا ایلو بڑزا چکسہ، دا اثر ایلو چنا تے ہم بریکک۔ پہہ مسس؟ شاباش بیٹا، بندغ تینا صحت نا ہم خیال ءِ کیک، تینا ہم خیال ءِ کیک۔ پہہ مسس؟ او منیرو، چناک نم ہم پین دیس کہ ارے، اگر نمے بیماری اس بسک یا نزلہ اس بسک اور نم کہ ارے فٹ تینا کہ ارے بیماری ءِ زو قابو کیرے، داٹی کہ ارے نما صحت جوان مریکک۔ پہہ مسرے؟ شاباش چناک۔ ہن بیٹا، ہن ہموڑے تول، سبق ءِ تینا یات کرک۔